Aya, hai kan do, itu kan nasi do, he. Itu kan nasi. Coba je na mari sih, ya. Ipari yang de, moja. Ini jar yang de. Coba na ya, apa itu? Momo lage. Ini cara kata la, lun jam lo ya. Siapa ya, udah baik. Momo lage. Lun jam lao. Ini cara kata siapa de? Ini jinan jinan ni rumah.